ሰላመትና ትከበቶ፣ ትረይሞ አቅሩብ እንዴ ቀኩም በርናምጅና ታብዖ ለህሌኩም ሓይሳም መተቅብለት ቴሌቪዝዮን ኤረትርያ፣ እንዴ ትሌኮ አኽባር ቀድም ግልኩም ወእሳልፌ ለዐባይ አርእሱ። ዮም እባ ገብአ መርመራታት 29 መዋጥን ቫይረስ ኮሮና ክም ረክበዮም ተአከዳ። ጃኢዘት ታም ፌዴ መጃገረት ደረሳ እት ወቀሎት ተረተ ክምሰል ትወዴ ትሸርሐ። ፖሊስ ኤረትርያ ተእሂል ለሀበዮም ሐምስ አዋልድ ለልትረከባቶም 21 ነፈር አድሐራ። ፈረንሳ ገሽለት ቫይረስ ኮሮና እግል ትክረዕ መምርሕ ዳፍዖት ድቁብ አፍገረት። እስራኤል እት አህዳፍ ሱርያ ህጁማት ሰዋሪክ ወዴት ወመደረት አጅሬት። ሸሪከት ቴክኖሎጂ ብሪጣንያ እት እትሳላት ለከድመ 36 ሳተላይት ፌተተት። አርእስ ለአኽባር ታብዖ ጸናሕኩም፣ አዜ ህዬ ዲብ ተፋሲሉ። ዮም እት መራክዝ መርመረ ወክልኩል አቃሊም ምግብ ወግብለት እባ ገብአ መርመራታት ላቦራቶሪ፣ 29 መዋጥን ቫይረስ ኮሮና ክም ረክበዮም ተአከዳ። ህቶም 23 ምን አቅሊም ምግብ በህለት ስስ ምን መርከዝ ክልኩል፣ 17 ህዬ ምን መራክዝ መርመራታት እት ገብኦ፣ ዐናዊኖም ሰለስ ምን ጎዳይፍ፣ ክልኦት ምን ገዘባንዳ፣ ክልኦት ምን ሰታንት ኦቶ፣ ኦርኦሮት ህዬ ምን ከርስ መዲነት፣ ሐዝሐዝ፣ ማይ ተመናይ፣ ማይ ጭሆት፣ አርበዕተ እስመራ፣ ቁሸት፣ ቀሐውታ፣ ገዛ ከኒሻ፣ እንዳ ቦንድ ወቢሻ ክምሰልሁመ፣ ስስ ምን መራክዝ መርመራታት አቅሊም ግብለት፣ በህለት ሐምስ ምን መንደፈራ፣ ኦሮ ህዬ ምን ዐድ ቀይሕ ቶም። እሊ ክእነ እንዴ ሀላ፣ ቫይረስ ኮሮና እንዴ ረክበዮም ከእት እስብዳልያት ልትዓለጆ ለዐለው፣ 20 ምን አቅሊም ምግብ፣ 17 ምን አቅሊም ግብለት፣ 11 ምን አቅሊም ዐንሰባ፣ ክልኦት ህዬ ምን አቅሊም ጋሽ ባርካ፣ እብ ዓመት 50 መዋጥን እንዴ ሐየው ትሳርሐው። እብ አሳስ እሊ፣ ዓም ዕልብ ናይላ ቫይረስ ኮሮና ለረክበዮም መዋጥኒን አስክላ ዮመተ 7931 ባጽሕ ሀላ። 7711 ምን እሎም እንዴ ሐየው ለትሳርሐው፣ 73 ለሞተው፣ 157 ህዬ አስክላ እት እስብዳልያት ልትዓለጆ ለህለው ቶም። ውዛረት ዓፍየት 28 ዲሴምበር ሰነት 2021። እብ ደረጀት አቅሊም ጋሽ ባርካ እት ወጠንያይ እምትሓን ሳምናይ ፈስል ፍገሪት ሰኔት እግላ ሰጀለው ደረሳ ለትትህየብ ጃኢዘት ታም ፌዴ መጃገረት ደረሳ እት ወቀሎት ተረት ትወዴ ክም ህሌት ትሸርሐ። እለ ለተሐበረ እት ሰነት ድራሰት 2019 2020 እት ወጠንያይ እምትሓን ሳምናይ ፈስል ዝያድ 85 ንቅጠት ለሰጀለው ደረሳ መዳርስ ባርንቶ ጃኢዘት ታም ፌዴ እታ ተህየበት እተ መናሰበት ተ። እት ዮም 24 ዲሴምበር ዲበ ለገብአት መናሰበት፣ መስኡል መታብዐት ተጀሙዓት ማሕበር ወጠን ሸባባት ወደረሰ ኤረትርያ አቅሊም ጋሽ ባርካ ሻብ ስሌማን ዩስፍ፣ እትለ ለትዘከረት ሰነት ድራሰት፣ እብ ደረጀት አቅሊም 82 ደረሳይ ለሔሳ ንቃጥ ክም ሰጀለው ወጀዋእዝ ክም ነስአው፣ ለበርናምጅ ህዬ ሽሩጣት ዳፍዖት ቫይረስ ኮሮና እባ ተሓሽም ገበይ እብ ደረጀት ሙዴርያት ክምሰል ገአ ሐበረ። መስኡል ፈርዕ ውዛረት ተዕሊም አቅሊም ጋሽ ባርካ ኡስታዝ መሐመድ ዐሊ እብራሂም እብ ተረቱ፣ ፍገሪት እግላ ሰጅሎ ደረሳ ለገብእ አትናያት፣ ፍንጌ ደረሳ መጃገረት ክምሰል ከልቅ፣ ወለጀዋእዝ ነስኦ ደረሳ ለዐውቴ ፍገሪት ጅህዶም ክምሰል ተ እንዴ ፈህመው እብ መሰባል እግል ልክደሞ አትፋነ። ናይ ዶሎ ሙዲር ሙዴርየት ባርንቶ አሰይድ የማነ መሓሪ ህዬ፣ ጃኢዘት ታም ፌዴ እተ ደረሳ ቅወት ክምሰል ትከልቅ እንዴ ሸርሐ፣ ለአትናያት እብ መአሰሳት ምን ልትጸበጥ ዝያድ ፍገሪት ክምሰል ትትረከብ ሸርሐ። ፖሊስ ኤረትርያ እት አቅሊም ምግብ እብ አሳስ በርናምጅ ዝቤ ወእዳረት መምተለካት ተእሂል ለሀበዮም ሐምስ አዋልድ አንሳት ለልትረከባቶም 21 አንፋሩ ዮም 28 ዲሴምበር አድሐራ። ለምን ዮም 13 አስክ 28 ዲሴምበር እብ ሸርሕ ወፍዕል ለተህየበ ተእሂል ጽብጠት ወሳይቅ ወስጅል፣ አግቡይ ምዕያር ንዛም ዝቤ፣ ጽበጥ ጨረታ ወወሳይቁ፣ እዳረት ወሸነኮት መምተለካት፣ ቀደሞት ተቅሪር መምተለካት ሳብት ወብዕድ ለሸምል ቱ። እተ እት መክተብ መርከዚ ፖሊስ ኤረትርያ ለገአት ዓደት መድሐራት፣ መስኡል ፈርዕ መምተለካት ሌተናል ኮሎኔል መንግስተአብ ተስፋይ፣ ተእሂል ለነስአው አንፋር ለአርአው መሰባል ወመትሐሳር ሐመዳ። ቃይድ ፖሊስ ኤረትርያ ኮሎኔል መሓሪ ጸጋይ እብ ተረቱ፣ ለተእሂል እብ መቅደረት ከርስ ምን ሰርገላ ሄራር ዐቢ ክምሰል ቱ እንዴ ሸርሐ፣ እብ ኩሉ አፍረዓት ወሀይአት ሕድ ለሸብእ ተእሂል እግል ልትህየብ ክም ልትከደም እግሉ፣ ተእሂል ለነስአው ለእግሉ ረክበው ደርስ እት ሽቅል እግል ልጠውሩ ህዬ አትፋቀዳ። እት ደንጎባ ተእሂል ለነስአው ምን ቃይድ ፖሊስ ኤረትርያ ኮሎኔል መሓሪ ጸጋይ ወመስኡል ፈርዕ ዓም ከደማት ሌተናል ኮሎኔል ደበሳይ ተክሉ ሸሃዳት ትከበተው። ፈርዕ ውዛረት ተዕሊም ሙዴርየት ዐረዛ፣ ምስል እዳራት ወብዕዳም ሰብ ሽርከት እንዴ ተዓወና፣ እግል ሙደርሲን ረውደት ወሙሽርፊን ተእሂል ነዘማ። ጽበጥ ናይላ ተእሂል፣ አዳልዮት ስታት ሳምን ድራሰት ወአግቡይ ተድሪስ፣ አትመቃርሖት ደረሳ፣ ጽብጠት ወሳይቅ ደረሳ፣ ክምሰልሁመ ሕፍዘት አላት ተድሪስ ወመናፍዕቱ ለልብል አርእስ ለሸምል ቱ። ለተእሂል በርናምጅ ውዛረት ተዕሊም እብ ዋጅብ እግል ልሰርገል ክም ሰዴ ለሐበረ መስኡል መክተብ ውዛረት ተዕሊም እታ ሙዴርየት መምህር ተስፋህይወት ወልዳገርግስ፣ እት ፈዛዐት መጅተማዕ ካድም እግል ልደቀብ ክምሰል ወጅቡ ሐበረ። ከደማት ረውዳት አሳስ ዐቦት ተዕሊም ሰበት ቱ፣ እብ መትሐሳር እግል ልትጸበጥ ክምሰል ወጅቡ ለሸርሐ ሙዲር ምዴርየት ዐረዛ አሰይድ ርእሶም ክፍለማርያም፣ ለተእሂል እትሊ መጃል ዶር ክምሰል ወዴ ሰእየቱ አከደ። ተእሂል ለነስአው እብ ተረቶም፣ አህምየት ናይለ እግሉ ነስአው ተዕሊም እንደ ሸርሐው፣ እት ከደማት ረውዳት ምህም ላቱ ወጀዶት አላት ተዕሊም መትሐሳር እግል ልትሀየቡ ትፋነው። እት ምዴርየት ዐረዛ እግል 865 ደረሳይ ከደማት ርቱብ ለልሀይብ 15 መአሰሳት ተዕሊም ናይ ረውዳት ሀላ። ሸሪከት መዋሰላት ሐራት እት ኸጥ ፎሮ ኡምሌ ከደማት ምን አንበተት፣ እት መናበረት እቅትሳድ መርሀዩ ክምሰል ከልቀ፣ ስካን ዐዶታት ኡምሌ፣ ሴርዴ፣ ዑመር ቃብሬ፣ ጊርጋሮ፣ ድንጉሌ ወማይላ ካሶ ሸርሐው። ቀደም እላ ምን ዐዶታቶም አስክ ፎሮ እግል ሊጊሶ ጅርሰት ለሓልፎ ክምሰል ዐለው ለሸርሐው ለሀይበት ረአይ፣ ሸሪከት መዋሰላት ሐራት ምን ወርሕ ኦክቶበር ሰነት 2021 ምን ፎሮ አስክ ኡምሌ ኸጥ እንደ ከስተት፣ እብ 29 ናቅፋ ወእብ ዐውል ራትዕ ከደማት ረክቦ ክምሰል ሀለው አከደው። ሙዲር ምዴርየት ፎሮ አሰይድ ዑስማን ዐረፋ እብ ተረቱ፣ እት እዳራት ደዋይሕ ዴናንሎ፣ ማልካ ወአይሮማሌ ለትበነ አሳስያይ ክዳማት እጅትማዕየት እት መትከምካም ዐዶታት ዶር ዐቢ ክምሰል ወዴ፣ እንቡት ለሀለ ከደማት መዋሰላት ህዬ እግል እሊ ዝያድ ለጠውር ክምሰል ቱ፣ አድመኖት ዐያን ማይ ወመትከሳት መድረሰት ዳክልየት መትሐሳር እግል ልትሀየቡ ዲባ መናሰበት አትፋቀደ። ሓይሳም መተቅብለትና ሐቆላ መትዓደይት ህዬ አኽባር ካርጅ። ሕኩመት ፈረንሳ እት ዐዳ ዝያድ ትልዐ ለህሌት ገሽለት ቫይረስ ኮሮና እግል ትክረዕ፣ ምና ትመጽእ ሳምን እት ዓያድ ሰነት ድቁብ መምርሕ ዳፍዖት እግል ልግባእ ቀረረት። ምዋጥኒን ለፈግራ መምርሕ እግል ለሐሽሞ ወእት መዓል እግል ለአውዕሎም አትፋኔት። ሕኩመት ፈረንሳ ለገሽለት ኮቪድ 19 እግል ራቀቦት ለፈግረት ሓለት ብጽዓ አሰክ ክፍለት ሰነት 2022 እግል ትትራየም እት ሐልፈ ወርሕ ኦክቶበር እት መጅልስ ዐዳ ጠለብ ክምሰል ቀደመት ለልትፈቀድ ቱ። እት ፈረንሳ ዝያድ ስዕ ሚልዮን ነፈር ለቫይረስ ክምሰል ረክበዮም ወዝያድ 133 አልፍ ህዬ ክምሰል ሞተው ተቃሪር ዓፍየት ለሐብር። ድወል ኤሮጳ ወአምሪካ እበ ቫይረስ መደረት ዐባይ ክምሰል ጀሬት እተን ለተቃሪር እብ ተውሳክ ለአፍህም። እስራኤል ዮም 28 ዲሴምበር እት አህዳፍ ሱርያ እባ ወዴቱ ህጁማት ሰዋሪክ እት መምተለካት መደረት ዐባይ ክምሰል አጅሬት ዔማታት አኽባር ሱርያ ሐበረያ። እብ ሰበብ ለእት ሚነት አላዚቅያ ለጀረ ህጁም ወህቱ ለሰበበዩ ነድ መባኒ ወመካይን ብዙሕ ክምሰል ነዳ ትሸርሐ። እስራኤል እትሊ ወርሕ እሊ ሌጣ እግል ካልኣይት ኢነታቱ ዲባ እስትራተጅያይት ሚነት ህጁማት ትወዴ ለህሌት። እሊ እብ ትሉሉይ ጀረ ለህለ ህጁማት እስራኤል፣ እግላ እብ ሰበብ መትአታይ ካርጅ እት ሱርያ ክሉቅ ለህለ መሻክል ዝያድ እግል ለአክዩ ክምሰል ቀድር መተቅብለት ሸርሖ። ሸሪከት ቴክኖሎጂ ናይ ብሪጣንያ፣ እት ንዛም እትሳላት ክምሰል ከድማ ለሸርሐተን 36 ሳተላይት እት ፈዳእ ክምሰል ፌተተት አትአመረት። ለምን ካዛክስታን ምና ልትረከብ መርከዝ ለትፌተታ ሳተላይት፣ ሻፍግ ሸበካት ሐብሬ ኢንተርኔት እት አድመኖት ተረት ዐባይ ክምሰል ቡ ለሸሪከት ሐበረት። ምናታ ለሳተላይት አስክ ምዶል እት ፈዳእ ክምሰል ጸንሕ አስክ እለ ለሀበተ ሐብሬ ይህላኒ። እግል ብሑስ እት ፈዳእ ለገብእ ሄራር ምን ወቅት እት ወቅት እት ልጠወር መጽእ ክምሰል ሀላቱ ተቃሪር ለለአፍህሞ። እትሊ መጃል ሄራር ሰኒ ትሰጅል ለህሌት ቻይናመ፣ ሎንግ ማርች ለሰሜቱ ሳሩክ አስክ እለ ዝያድ 400 ሳተላይት ክምሰል ፌተተት ልትአመር። አርእስ ለአኽባር እብ ድግማን። ዮም እበ ገብአ መርመራታት 29 መዋጥን ቫይረስ ኮሮና ክም ረክበዮም ተአከደ። ጃኢዘት ታምፌደ መጃገረት ደረሳ እት ወቀሎት ተረት ክምሰል ትወዴ ትሸርሐ። ፖሊስ ኤረትርያ ተእሂል ለሀበዮም ሐምስ አዋልድ ለልትረከበ እቶም 21 ነፈር አድሐረ። ፈረንሳ ገሽለት ቫይረስ ኮሮና እግል ትክረዕ መምርሕ ዳፍዖት ድቁብ አፍገረት። እስራኤል እት አህዳፍ ሱርያ ህጁማት ሰዋሪክ ወዴት ወመደረት አጅሬት። ሸሪከት ቴክኖሎጂ ብሪጣንያ እት እትሳላት ለከድመ 36 ሳተላይት ፌተተት። ሓይሳም መተቅብለትና አኽባር እብ ዓመት ዲብ እለ እት ተማም ህሌና ወምስል ለአትዓርፍ ለሀላ በራምጃትና ነሐድገኩም።